करो रे करो, शुरू करो, थे निपटोगा तो दूसरी पंगत बेवड़ा। का, के मिल दू? कैसा का है मामलो? मामलो तो नाना एक नंबर है यार। चार तरह री सब्जी ने, रोटी ने, चावल ने, गुलाब जामुन ने, एक नंबर मामलो है यार। फुकट नहीं रहा के? कर ले दो। ओ, जीमी लो के बढ़िया? ओ, दाफिन खा लो, बढ़िया। वाह बे, कतरा का वान कतरा कर रहा, लिखाड़ो फटाफट। वान तो कई करूं, वान कर दूं हमारे साथ ही। बोलो कतरा लिखूं, फिर बोलोगा तो लिखूं, यूं अंदाज में कैसे लिखूं? ए, मारा वहाँ मांडो वियो तो तड़ावे 20 रुपया करया था, तो तू मारे 20 रुपया लिख दे, 20 रुपया पड़िया मारे कने। 20 रुपया रो जमानो नी रह्यो, के 50, ओ 50 तो करो कम से कम। 50 का करूं, मारा सोरी पन्नी तो मारे 20 रुपया करया। सब लिखी रख्या, कापी में सब लिखी रख्या, मैं गाम में कड़ी कड़ी कतरा करया, सब लिखी रख्या। अतरा आपणे नहीं करना। अरे, पर कदी को आपरे नहीं मांडो, मलक साल हो गया उणी बात में तो। गया होगा 20-25 साल तो। भाई 50 रुपया लिख दूं? ना, 20 थी 1 रुपयो भी वत्तो नी दूंगा, ने थारे लिखना है तो भले 100 लिख ने 1000 लिख, मारा आड़ी थी। मु का लिखूं, जता दोगा अतरा लिखूंगा हम तो के। हाल तो मारे न्या तो करूंगा ही कोनी मु, कहा था के अड़ा दो जना रे सिंतरा लेने आई मु, सिंतरा, हाँ, ये तो मारे वगत तो लेने नहीं आया था, मु लेने आया तो गए, यो तो करवा रो कोनी है, नहीं तो हूँ तो। ए थारी के तो, लेकर गए तो। ना, ना, धामो लेने उबो मत रे, सल्या कर थोड़ो घणो, न्यू पंगत बैठी है, मैं आड़ी देख्या कर पासे वरे। यो नानो कई होते बैठो न्या, के पया दई रो का मने, जाती वगत। ओ दादा, न्या आओ, न्या, न्या, न्या आओ, पया लिखाड़ो, पया। का रा बेटा, पया वाटी रो कई? दई दे, थारे हिसाब से दई दे, मने तो बीड़िया बंडल रा पया वई जा तो खूब है मारे तो। अरे दादा, पया थाने देना, थे जीमी ने जाई रहा, मांडा में जीमी ने जाई रहा, पया नहीं सको कई? हिंसांगा रे, लाड़ा रा हाथ में दई दांगा पया, थने थोड़ी दांगा, तू खाई जा तो। अरे कोनी, डायरी में लिखूंगा मु, मने बेवाड़ रखे वाली बात है, क्या करे वेगी, जल्दी वे नहीं घर जावा री, यहाँ पया हाथ में दे ने रवाना हो जा। ए गुलाब जामुन लाओ रे, गुलाब जामुन, गुलाब जामुन खत्म हो गया। ए पुड़ी, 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 पुड़ी लाओ, पुड़ी। ए का रा घूमो रे, घूमो, धामा लेई ने उबा मत रो, घूमो, घूमो, लाइन में। का रा बेटा, ई गोल गोल, गोल गोल, मिट्टा मिट्टा कई वणाया असा ई? गुलाब जामुन है, गुलाब जामुन, हाउ लाग्या कई? घणाज हाउ लाग्या, मारे दांत कोनी ने मुंडा में मेल्यो ने घर कने उतरी गयो, घणाज हाउ लाग्या मने। एक काम कर, एक थैली में बांध दे कोनी थोड़ा घणा, हवेरा में खाई लूंगा मु, भूख लागेगा तो, हाउ लाग्या मने। हाँ, थैली में थोड़ी बांधे, न्या जीमी लीधु, और क्या करो, पया, पया तो दीदा, पया हिंसो न्या। ए नाना, तो पया तो हिंस दूंगा मु, लिख दे 5 रुपया मारा आड़ी रा। हाँ, 5 रुपया में कई आवे, बंडल ही ना आवे 5 रुपया रो ने, 100 रुपया रो थे खाई गया ने, गुलाब जामुन ने, आलू वड़ा ने, जलेबी ने, सब खाई गया ने। सब देखी ने, वो देखी रो तो मु बैठो बैठो न्या आकर आकर दामड़ दामड़ गुलाब जामुन खाई गया ने। ए नाना, जतरू पेट में पड़ेगा तो खावांगा, थने पूछी ने थोड़ी खावांगा, पेट तो भरनु पड़े के। का दादा, क्या रो थे असा? पया तो हिंस रा कोनी ने, गुलाब जामुन लई जा रहे थे घर में बांधी ने। हूँ तो गुलाब जामुन ने, सेव ने, मिर्चा ने सब लई जाऊंगा मु। तू कौन है ना केवा, घर धणी कई रो कोनी ने, तू यहाँ बैठो बैठो पंचायती कर रो, दऊंगा लकड़ी री ने, हुतू कर दूंगा अबार। ओ दादा, जाओ, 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 लकड़ी मत दो, जाओ, थारे मन पड़े तो करो, नहीं मत करो, मारे कई करनो। ओ, जाओ, निकलो जाओ। ओ, भाई क्यों ना, कुर्सी टेबल लगाई ने बड़ो ध्यान राखी रू। दादा, थारे हाथ जोड़ू जाओ, भले पया मत दो मने तो। हाँ तो का दऊंगा कई, नटी क्यों नहीं दऊंगा, नहीं दऊंगा मु, दऊंगा, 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 थे थोड़ी दऊंगा। अरे जलेबी लाओ, जलेबी। कद रा बेटा, जलेबी नहीं री मारे। का रा आके परात भरी थारे खा कोनी, जलेबी, जलेबी कर रू। दो तीन पड़ा मार हम खाई को पाने। लूण लाओ, लूण, लूण कोनी, लूण, लूण।